जय बोलो सतगुरु दयाल की। बोलो महाकाल महाराज की। हे जी भगत सिंह का मुजरा पर, हे जी निगाह बनी रहे मेहरबान। हे जी चंद्रशेखर आजाद, सुखदेव और बटुकेश्वर दत्त, लाला लाजपत राय और किशन सिंह जी का मुजरा पर, हे जी निगाह बनी रहे मेहरबान। हे जी बेढ़ब, भिस्ती, जयपाल और चतर सिंह जी का मुजरा पर, हे जी निगाह बनी रहे मेहरबान। हे जी अंग्रेज अधिकारी, जज और पुलिस का मुजरा पर, हे जी निगाह बनी रहे मेहरबान। हे जी फर्रासन, सखियां, माँ, भाभी और नन्हे बच्चे के मुजरा पर, हे जी निगाह बनी रहे मेहरबान। हे जी क्रांतिकारी, कैदी और मित्र मंडली का मुजरा और ढोलक मास्टर का मुजरा पर, हे जी निगाह बनी रहे मेहरबान। ओ भेरू जी मनावा हम, भेरू जी मनावा हम। भेरू जी को भरा था मात आय करो जी। माँ शारदा कंठ विराजे, कंठ विराजे, गणपत राजे माँ। नाच मचावा, नाचा गावा, नाच मचावा, नाचा गावा, खूब करा हमारे साथ। भेरू जी मनावा हमारे, भेरू जी मनावा हमारे, भेरू जी मनावा हमारे, भेरू जी मनावा हमारे, भेरू जी को भरा ऐसे हम हाथी पुत्र था का लाडला। हम हाथा का पुत्र लाडला, पुत्र लाडला में आयल मामा। सुंदर लाल पल मेरे तो मैं अब अपनो काम शुरू करूँ। तो सबसे पहला तो छिड़काव करनो है। तो पहले मैं भिस्ती जी के आवाज। भिस्ती जी हो! अरे ओ भिस्ती जी! अरे कई हुई गयो भैया? अरे कई अंदर से बाता करोगा, जरा बाहर भी तो आओ। लो। हरसिद्धि से दानव डरे हैं। पर म्हारे एक बात बताओ, तम तरी ने छिड़काव किन तरी करोगा? लो, यो भी सुनी लो। तो बताइए जरा। हेलो। हाँ। कई समझा मैडम साहब? वाह, तो आपने बतायो कि आपकी मसक गंगा जल सी बरसे है। ने सुंदर लाल जी आपका गुरु है। तो भिस्ती जी, आपको काम हुई गयो। अब आप जाओ। ठीक है, जाओ। अबे दही छिड़काव तो हुई गयो। अबे जाजम बिछानी है। तो मैं फर्रासन भाभी साहब के आवाज। फर्रासन भाभी साहब हो! अरे ओ फर्रासन भाभी साहब! अरे हाँ, भैया, तू कहाँ भैया? अरे, अरे, म्हारे नहीं पहचानो? मैं हूँ आपको लाडलो नटखट बेटा। अरे हाँ बेटा, तू बेटा है। अरे भाभी साहब, कई सगली पंचायत घर में से करोगा, जरा बाहर भी तो आओ, ने अपनी सखी ने बहन के भी लेता आओ। लगी ना आओगे। तो ऐसा लगा। लो, मैंने ये सब के लिए बताओ कई काम करने के तुम्हारी भाभी साहब, बात क्या है कि आज यहाँ अमर शहीद सरदार भगत सिंह जी की सवारी आने वाली है। वाह वाह वाह। ने तमारे जाजम बिछानी। लो, अभी बिछाई ना, यो तो हमारा खानदानी काम है। अरे भाभी साहब, पर जाजम फटी पुरानी नहीं होनी चाहिए। अरे नवीन नकोर नगीनादार जाजम लाया। वाह, तो बिछाई दो जल्दी। अरे वाह भाभी साहब, आपकी जाजम तो नगीनादार है। पर म्हारे एक बात बताओ कि तम किनी किनी देवी देवताओं का सुमरन करो हो? सुन तो जदे। अरे वाह भाभी साहब, आपकी जाजम में तो सगुण निर्गुण दोई रूप समाया है। पर आगे भी और भी तो कई बताओ। सुन लीजिए। अरे वाह भाभी साहब, आपकी सतरंगी जाजम देखी ने म्हारो मन तो आनंद से उभरी गयो। तो भाभी साहब, आपको काम हुई गयो, अब आप जाओ। हमारा मन हुई गयो। हाँ। पाँच? हाँ। पाँच। अरे भाभी साहब, आपको इनाम मैं आपके घर पहुंचाई दूंगा, चिंता मत करो। ठीक है, चलो। अरे, तरी ने छिड़काव भी हुई गयो, ने जाजम भी बिछी। तो अब मैं अपनो काम शुरू करूं। तो सबके म्हारी वंदे मातरम। वंदे मातरम। अब तम सब लोग म्हारी बात ध्यान से सुनो। आज हम यहाँ अमर शहीद सरदार भगत सिंह जी का माच करवा जाई रिया है, जिनकी क्रांति ने अंग्रेजी हुकूमत के हिलाई के रखी दिया। ना देश का बच्चा-बच्चा माँ भारती में अपना प्राण निछावर करवा के तैयार है। बोलो माँ भारती की जय। बोलो माँ भारती की जय। ना वीर सपूत की सवारी आती हुई। इनकलाब जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद। जिंदाबाद बेढब, इनकलाब जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद। तू भी क्रांतिकारी हुई गयो है। अरे नी, नी, मैं तो तम आई रया था, तमारा आवा की सूचना दई रयो। अच्छा। हाँ, और अब जब तम आई गया हो, तो इन माच देखवा वाला भला-भला मनक होण के जरा अपना परिचय तो दे दो। अरे, तो ई सब म्हारे पेचाने नी कई? अरे, पहचाने तो सब, पर तम खुद दोगा तो आनंद आएगा। वो भाई बात। ए जी, आया जी, आजादी का। विद्यावती माता जी। पर म्हारे एक बात तो बताओ कि आपका परिवार में और कौन-कौन है? यो विष्णु। वाह, तो आपने बताया कि आपका दो भाई ने एक बहन है, ने काका जी क्रांतिकारी है। तो आगे और भी थोड़ी बताओ। और सुनो म्हारी बात। सुन लीजिए। कई सुनियो बेटा साहब। वाह, तो आपने बतायो कि सुंदरलाल जी आपका गुरु है, ने मधु सुंदर ने माच। पर म्हारे एक बात बताओ कि तमारे आजादी को विचार आयो कां से? अरे, या तो तुमने घणी बड़ी बात पूछी नी महाराज। घणी बड़ी? बहुत बड़ी। तो बताओ चलो। सुन, जदे मैं छोटो थो तो अंग्रेज सरकार म्हारा एक काका जी के पकड़ी के ले गई। और म्हारा एक काका जी देश छोड़ी के चली गया। तब से ही म्हारो मन अंग्रेज सरकार का खिलाफ हुयो। अच्छा? मैं पिताजी का साथे खेत में जातो थो, तो सुन मने कई करियो। कई करियो? मैं बोलियो, "पिताजी, यो जो तुम धान उगाओ हो खेत का माय, तो मैं भी बंदूक के उगाऊंगा खेत का माय।" तो फिर पिताजी क्या बोले? अरे, पिताजी बोलिया कि, "बेटा भगत, खेत में धान उगे है, जिससे ही सबको पेट भरो जाए।" तो फिर मैं बोलियो, "पिताजी, बंदूक के भी ढेर उगेगी, दुश्मन के मार।" तो फिर क्या बोले? बेढब, पिताजी बोलिया कि, "बेटा म्हारा, तू अभी नानो है, जा घरे जा।" मैं बोलियो, "पिताजी, बालक हूँ पण समझूं पीर पराई। अंग्रेजों का घाव की नी भरपाई। इन फिरंगियों ने माँ बहनों की लाज लूटी रे, नई नवेली की आंखें पड़ी गी झाई।" तो फिर पिताजी कई बोले? बेढब, इतरो हुआ के पिताजी घर आई गया। तो पिताजी का पाछे-पाछे, पाछे-पाछे घूमतो हुयो मैं भी घर आई गयो। मैं बोलियो, "पिताजी, म्हारा से इन काकियों को दुख नहीं देखियो जाए। इन काकियों को दुख को कारण या अंग्रेज सरकार है।" मने गदर से जुड़िया सगला नेता होण का बारा में सुनी, जैसे गांधी जी, लाला लाजपत राय, करतार सिंह सराभा और हमारा चाचा अजीत सिंह जी और भी कई सारे। अरे, या सब तो ठीक है, पर उके आगे और भी कई घटना है, उके बारा में बताओ। अरे, जब मैं थोड़ा बड़ो हुयो तो पिताजी म्हारे बताया था कि जलियांवाला बाग में जनरल डायर ने घणो अत्याचार करियो। बाग में कैसे करियो? सुन म्हारी बात। सुनाओ तो दे। ए जी रोलेट, का विरोध में हुई थी सभा जलियांवाला बाग में। एक खबर मिलता ही जनरल डायर जई पहुंचो, लइके अपनी फौज के, लइके अपनी फौज के, लइके अपनी फौज के। ए जी करवाई दिया दो ही दरवाजा बंद और घेरी लियो बाग के चारी ओर से। ए जी बोलो डायर, मुख से इतरो, फायर करो, फायर करो, फायर करो, फायर करो, फायर करो, फायर करो। ए जी बच्चा बूढ़ा ने औरतां पे बाकी जी गोली कोई तो काफर। ए जी कुआ भरई जा लाशों से मची गी हाहाकार जी, मची गी हाहाकार जी, मची गी हाहाकार जी। तो फिर नहीं। बेढब, इतरो हुआ के गांधी जी ने सत्याग्रह शुरू करी। पण म्हारे तो पाठशाला जाणो थो नी। मैं भागतो, भागतो, भागतो वो जलियांवाला बाग पहुंच्यो। और देखियो कि यां तो अंग्रेज सरकार को घणो पहरो है, पण मैं अंग्रेजी पुलिस से बचतो-बचातो छूट जलियांवाला बाग पहुंच्यो। और शहीदों की खून से सनी मिट्टी सीसी में भरी। धरती माँ के प्रणाम करी के ने घरे पहुंच्यो तो म्हारी माँ ने काकी दोई परेशान हुई। तो माँ ने थारे कई डांटे ना मारियो? अरे, अरे, म्हारी माँ तो कई नी बोली, म्हारी बेन बोली पड़ी। कई बोली? "ए माँ, माँ, बताई दो। क्यों रे? तू पाठशाला तो नी गयो तो फेर कां गयो थो?" मैं बोलियो, "म्हारी बेन, देख अणी सीसी में शहीदों की मिट्टी लेवाने जलियांवाला बाग गयो। मैं इनकी पूजा करूं।" तो जा। हमारे बताऊं कि जलियांवाला बाग अत्याचार का बाद आंदोलनकारियों ने चौरी चौरा नाम की जगह पे कई करी। सुनो म्हारी बात। ए जी चौरी चौरा गोरखपुर में, अरे चौरी चौरा गोरखपुर में घटना घटी बड़ी खास, घटना घटी बड़ी खास। क्रांति